Sigurado ka na kaiyan? Sige, sige, lugod, sige, lugod. Sabihan ko, lugod, sabihan ko, lugod. Iyo, kaibahan ko ngunyan, kaibahan ko ngunyan si Padi. Iyo, iyo, sige, sige. Sabihan ko ngunyan, sabihan ko ngunyan. Sige, sige. Padi. Padi. O. Atyan daa. Ano, G ka? Sa Magsaysay daa kita. Magsaysay. Psst, Magsaysay na naman. Buri, maano na naman, ha? Maano na naman? Siyempre, mainom, ay. Ano ka naman? Garo ka man bagong turo sa kinaban, buyan. Kamo na muna, Padi. Iba na pagmati ko. Sus! Ta ano? Ano baya pagmati mo? Ha? Garo kaya ko ano? Garo kaya ko ano? Garo kakalinturahon. Ano? Garo ako kakalinturahon. Kaya dai ako makakaiba saindo, Padi. Kamo na lang. Kaya nindo yan. Garo ka kakalinturahon? Buri ni, mag-inom kang garo bulong. Garo ka man kayan mararahay, Padi. Inom nin garo bulong. Garo ka man may sayad, ano? Utak yan ngay. Garo lang kaya iyo na. Ah, garo lang. Ano ngani? May baka atyan. Iyo o dai. Ah, ano? Iyo garo, Padi. Dai garo? Dai garo? Ano ngani? Iyo o dai. Dai garo talaga, Padi. Dai garo talaga. Ano ta may garo? Ano ta may garo, ha? Kawasa, siisay nagpoon, siisay nagpoon, ha? Kinakaulay ta kang tultol, Padi, ang sisimbagon mo sako, mag-inom kang garo bulong. Garo ka man kayan mararahay, ha? So, pa nag-inom ka palang garo tubig, garo ka kaya nag-inom water, ha? Tang inang utak mo yan, garo ka mayong utak na garo igwa, garo arog kaiyan, Padi. Kinakaulay kang tultol, tapos garo, garo, garo may sayad ngay. Mag-iba ka na, ta sabi sako ni Pading Edward, may mga garo babae daa duman na maabot. Sige na, malay mo, garo babae talaga. Mag-iba ka na. O, dyan ha. Tara, anong oras baya? Ano? Anong oras? O, hilinga na. Nakadangog lang babae, kaskason ang duyot na ini, o. Akala ko baga garo ka kakalinturahon. Pakadangog ning babae. Putang, mabilis na, ay, nakadangog lang babae. Akala ko kakalinturahon ka. Okay na ko, Padi, rahay na. Tara. Tara.